Ye cɔl ŋa? Ɛn cɔl Abuk Aciec Kuɔl, nyan Padiany. Ca rëër di ni run ke di South Sudan? Ɛn alaŋ run ka bɛ̈t ku nus South Sudan. Okay. Nhiar South Sudan? Ɛn nhiar apɛi. E pandia. Ba dhuk nɛn? Abï dhuk pɛn ŋuan. Okay, yeŋö tök ɛn yïn South Sudan nɛŋ nɔm ɣɔ̈k ku thök? Ɣɔ̈k tiac wei, ku wändia alaŋ thok, thok ka bɛ̈t. Oh, okay. Ee kë puɔth arëët yïn, yïn buku tak or yïn buku miss. So, na la dhuk South Sudan, yïn buku miss apɛi. Yïn nhiarku arëët. Yïn nhiar apɛi, ya. Ee, yen apiɛth. Ye cɔl ŋa? Ɛn cɔl Abuk Aciec Kuɔl, nyan Padiany. Ca rëër di ni run ke di South Sudan? Ɛn alaŋ run ka bɛ̈t ku nus South Sudan. Okay. Nhiar South Sudan? Nhiar apɛi. E pandia. Ba dhuk nɛn? Abï dhuk pɛn ŋuan. Okay, yeŋö tök ɛn yïn South Sudan nɛŋ nɔm ɣɔ̈k ku thök? Ɣɔ̈k tiac wei, ku wändia alaŋ thok, thok ka bɛ̈t. Oh, okay. Ee kë puɔth arëët yïn, yïn buku tak or yïn buku miss. So, na la dhuk South Sudan, yïn buku miss apɛi. Yïn nhiarku arëët. Yïn nhiar apɛi, ya. Ee, yen apiɛth. Ye cɔl ŋa? Ɛn cɔl Abuk Aciec Kuɔl, nyan Padiany. Ca rëër di ni run ke di South Sudan? Ɛn alaŋ run ka bɛ̈t ku nus South Sudan. Okay. Nhiar South Sudan? Ɛn nhiar apɛi. E pandia. Ba dhuk nɛn? Abï dhuk pɛn ŋuan. Okay, yeŋö tök ɛn yïn South Sudan nɛŋ nɔm ɣɔ̈k ku thök? Ɣɔ̈k tiac wei, ku wändia alaŋ thok, thok ka bɛ̈t. Oh, okay. Ee kë puɔth arëët yïn, yïn buku tak or yïn buku miss. So, na la dhuk South Sudan, yïn buku miss apɛi. Yïn nhiarku arëët. Yïn nhiar apɛi, ya. Ee, yen apiɛth. Ye cɔl ŋa? Ɛn cɔl Abuk Aciec Kuɔl, nyan Padiany. Ca rëër di ni run ke di South Sudan? Ɛn alaŋ run ka bɛ̈t ku nus South Sudan. Okay. Nhiar South Sudan? Ɛn nhiar apɛi. E pandia. Ba dhuk nɛn? Abï dhuk pɛn ŋuan. Okay, yeŋö tök ɛn yïn South Sudan nɛŋ nɔm ɣɔ̈k ku thök? Ɣɔ̈k tiac wei, ku wändia alaŋ thok, thok ka bɛ̈t. Oh, okay. Ee kë puɔth arëët yïn, yïn buku tak or yïn buku miss. So, na la dhuk South Sudan, yïn buku miss apɛi. Yïn nhiarku arëët. Yïn nhiar apɛi, ya. Ee, yen apiɛth. Ye cɔl ŋa? Ɛn cɔl Abuk Aciec Kuɔl, nyan Padiany. Ca rëër di ni run ke di South Sudan? Ɛn alaŋ run ka bɛ̈t ku nus South Sudan. Okay. Nhiar South Sudan? Ɛn nhiar apɛi. E pandia. Ba dhuk nɛn? Abï dhuk pɛn ŋuan. Okay, yeŋö tök ɛn yïn South Sudan nɛŋ nɔm ɣɔ̈k ku thök? Ɣɔ̈k tiac wei, ku wändia alaŋ thok, thok ka bɛ̈t. Oh, okay. Ee kë puɔth arëët yïn, yïn buku tak or yïn buku miss. So, na la dhuk South Sudan, yïn buku miss apɛi. Yïn nhiarku arëët. Yïn nhiar apɛi, ya. Ee, yen apiɛth. Ye cɔl ŋa? Ɛn cɔl Abuk Aciec Kuɔl, nyan Padiany. Ca rëër di ni run ke di South Sudan? Ɛn alaŋ run ka bɛ̈t ku nus South Sudan. Okay. Nhiar South Sudan? Nhiar apɛi. E pandia. Ba dhuk nɛn? Abï dhuk pɛn ŋuan. Okay, yeŋö tök ɛn yïn South Sudan nɛŋ nɔm ɣɔ̈k ku thök? Ɣɔ̈k tiac wei, ku wändia alaŋ thok, thok ka bɛ̈t. Oh, okay. Ee kë puɔth arëët yïn, yïn buku tak or yïn buku miss. So, na la dhuk South Sudan, yïn buku miss apɛi. Yïn nhiarku arëët. Yïn nhiar apɛi, ya. Ee, yen apiɛth.